Porong one ka'eng kilo dise, neka tungga dua. Neka KPBI. Neka tungga dua. Neka tungga, neka KPBI. Hitu berarti. Porong uwa agu langkas kan. Porong tegi jari ciwal kan, cebo ngasang weki. Porong uwa wulang, langkas haeng ntala. Tegi beka agu do, negeri siapa? Ho'o latang keng agu tombo situ. Ho'o lami sondo lite kamping le Morin. Letang laing. Ho'o ite ngasang ema. Ai ite ata ngalis nai. Kudut redang laing emas lite. Kudut wali di'as lite kamping Morin agu Ngaran. One Takung Misa Nggeluk, lobo altar compang le Morin. Kepok. Nggitu. Ome nggo'o nggitu, ite. Ai gereja nggitu, ite. Ome kudut hitu torok, porong one ka'eng keluarga dise ngger olo. Ngger one hitu, mbok ta. Ngger one, tuang. Weh, tuang. Oh, ngger one, tuang. Co'o ta, nang nggo'o. Nggo'o agu torok daku marumu. Ai ite hitu ata deming laing agu letang temba. Ai pido. Robong dami. Ho'o lami ba dise ine wai ata rona. Kudut ndeng setengah sahun, bate jari dede. One mai ka'eng kilo dise. Ai one mai sangged taung berkat puli tiba dise, ai olo berkat dise sua, berkat le. Ho'o wali lami. Porong one ka'eng kilo dise, neka tungga dua. Neka KPBI. Neka tungga dua. Neka tungga, neka KPBI. Hitu berarti. Porong uwa agu langkas kan. Porong tegi jari ciwal kan, cebo ngasang weki. Porong uwa wulang, langkas haeng ntala. Tegi beka agu do, negeri siapa? Ho'o latang keng agu tombo situ. Ho'o lami sondo lite kamping le Morin. Letang laing. Ho'o ite ngasang ema. Ai ite ata ngalis nai. Kudut redang laing emas lite. Kudut wali di'as lite kamping Morin agu Ngaran. One Takung Misa Nggeluk, lobo altar compang le Morin. Goa, apa nggak salah ya? Toe ma biasa nggitu, ta. Kepok kat, kepok. Nggitu. Wale tuang. Toe ma ngancen tombo dite. Ai kepatu garam bom. Ai tugas daku ata nenggitu mu, kudut walis ngasang wada kamping Jari, agu kamping Dedek. Ngiseng nggitu apa? Porong one mai sangged taung nga wa, one mai wali dite tong. One mai angkos ngasang rebang pede dite hitu. One altar le Morin. Porong nga tibas le Morin. Bate gori moneng. Toe ma calan tong. Oh. Hitu de. Hitu. Nggo'o, apa, agu torok daku marumu. Ai ite hitu ata deming laing agu letang temba. Ai pido. Robong dami. Ho'o lami ba dise ine wai ata rona. Kudut ndeng setengah sahun, bate jari dede. One mai ka'eng kilo dise. Ai one mai sangged taung berkat puli tiba dise, ai olo berkat dise sua, berkat le. Ho'o wali lami. Porong one ka'eng kilo dise, neka tungga dua. Neka KPBI. Neka tungga dua. Neka tungga, neka KPBI. Hitu berarti. Porong uwa agu langkas kan. Porong tegi jari ciwal kan, cebo ngasang weki. Porong uwa wulang, langkas haeng ntala. Tegi beka gudu. Negeri siapa? Latang keng aku tombo situ. Lami condo lite kamping le Mori. Latang laing. Ite ngasang ema. Ai ite ata ngalis nai. Kudut redang laing emas lite. Kudut wali di'as lite kamping Morin agu Ngaran. One takung misa lobo altar, compang le Morin. Ho'o. Apa nggak saya? Tema biasa nggitu, nta. Kepok kan? Kepok. Nggitu. Cuma ya, wale lah. Wale tuang. Tema nganceng tombo dite. Ai kepatu gerombol, kak. Ai tugas daku ata nenggitu mu, hurut ta walis ngasang wali kamping Jari, kamping Dedek. Ngaseng kita apa? Porong one mai sanggen taung ngasang, one mai wali dite tong. One mai angkos ngasang rebang pede dite hitu. Iya. One altar le Morin. Porong tiba's le Morin. Altar guru moneng. Tema celan tong. Oh, itu. Itu apa ya? Itu wale salah satu. Kadang-kadang itu contoh wale tuang. Karena bagaimanapun lah tuang bote. Terlepas dari soal goet nggo, ai nggo tidak tuang gua. Tema sempurna dite. Iya. Karena saat hitu ya memang iya kan. Tapi te ku langsung nggitu nggo dite, langsung itu. Iya. Harus datang dia. Condo lami, iya. One ite ngasang ema romo. Ai ite mo ngata patu orang mo. Itu kalau secara singkat ya. Pokoknya goet-goet ata apa, tergantung one mai apa, boranuk ni ya. Ya, cakro ya. Kristo kan. One podo anak somongko, bolo merang ata ema romo ne ya, bongko kemuri. Kan manga punga ruang kan kule ya. Ya, bolo mai gereja ya, manga ngasang delepon condo. Selama manga kole situ. Condo penyerahan, penyerahan ke apa? Maka condo pun apa kole ya. Ome ya, one gereja hitu ge ya. One gereja botol. One gereja. Aya. Bolo mai gereja hitu. One gereja nga. Ema pastor hitu, ema pastor, ai mai dami ce'e. Gereja di, gereja ga ho'o. Kudut condos anak dami. Kudut tibas ngasang berkak one mai Morin lewat lime dite. Ho'o lenga lah di'a kudut condo lami. Porong one mai condo dami, berkak koe di'as le Mori. Porong lewat one mai lime dite, jari laing stai koes dami anak. Jari laing ku stai hia kut siang. Iya. Boleh mencoba. Boleh mencoba. Anak. Itu penting. Iya. Manga wale tuang begitu. Dia paling 3 kali ga. Ame sering bahasa Indonesia pertama kali tema. Memang oleh. Naka gundeki lami. Kami gereja. Ai ome kami, aku pastor, romon. Te tiba itu. Mai ga, mo yang mau sia anak koe dite. Mai ga, sama-sama. Mai ga. Ho'o laku undang ite. Mai ga, sama-sama reju ite ngger one. Reju ite ngger one. Lalu karena kata rejuk ho'o sudah terkontaminasi dengan rame-rame apa? Bahasa aslinya Manggarai reju-reju. Reju-reju.